Mandi po, mandi, e ce content che sei di jessi chi vuê in video cui miei fradis furlans che si cjatin vuê a Buenos Aires pal 90esim inovâl da None, il prin fogolâr furlan dal mont fûr da l'Italia. Un traguart verament incredibil. Jo us auguri subit ancjemò 90 di chescj agns, minimo, eh, minimo, minimo. Par cui che no mi cognòs, jo sei Aldo Rossi, cjantautôr furlan. Volevi puartâus il salût dal Friûl a vuaitis, a ducj i rapresentants dai fogolârs di dute l'Argjentine e ancje da l'Uruguay, mi disin che vuê si cjatin lì, ce ben, no mo? E un mandi ancje ai rapresentants da l'ambassade, ai rapresentants dal consolât, mandi a Christian Canciani, mandi al president da l'Ent Adriano Luci, che cun chê scuse lì lui al è simpri ator pal mont, ecco. Ma lassaitmi saludâ ancje in maniere vivarose l'amì Eduardo Dino Baschera, che un an fa se cenne spense, e cun Eduardo si cjatin spes in chat par tabaiâ dai siei progjets, par tabaiâ di cemût ch'a van las robes achì in Friûl. Disin ancje masse spes, parcè che ancje la mê femine, ecco, à vût alc ce dî a fuarce di viodimi in chat cun lui. E la prime sere mi à domandât: "Ma cun cui sêstu in chat alì su Facebook?" E jo ai rispondût: "Cul gno amì Eduardo da l'Argjentine." La seconde sere mi domande: "E usgnot cun cui sêstu in chat?" Simpri cul gno amì Eduardo, che îr sere no vevin finît il discors. Oh. La tierce sere mi fâs: "Ma scolte, ma tu sêstu in chat cun Eduardo o cuntune Eduarda?" Cussì, robes ch'a sucedin cui tramais modernos, ecco. In Friûl nol è un tant biel periodo, forsit savês, parcè che nus àn lassâts o a son lâts indenant, come ch'a si dîs in chescj câs chi, ecco, un grandissim poete ch'al è ricognossût a nivel nazionâl in Italia, Pierluigi Cappello, e un pitôr un grum mataran e, come ch'a si dîs da nô, un grum vivarôs tas sôs operes e ancje te sô vite, ch'al ere Luciano Lunazzi. Alore, us volevi lassâus cuntune cerce, nome une cerce, di une mê cjançon ch'a si intitole Alassù e che dediquin a Pierluigi e a Luciano, e che dediquin ancje a vuaitis cu la sperance che la fieste di vuê e seti une di chês fiestes ch'a si puartin dopo dentri tal cûr. Restin in pis, in estis discors, ma bessorio non arrivi a cambiarlo il mondo. Parfa dal mal, basta nome un secondo, parfa dal ben alla vita di un uomo, alla su, alla su. Giuai su a ballon e vinci tu, alla su, alla su. Si può bevi un tai e questi do ius. No è mica vero che hai grande che ste fiere. Se un toc di paradis non de se per stare in pace spetti l'eternità. Dimmi ce che sto a fare a Caiù. Mandi e buine fieste! Felicidades a la Sociedad Friulana en sus 90 años. Les deseo a toda la comisión directiva mucha suerte, muchos éxitos, que sigan trabajando para que esta sociedad siga adelante. No la abandonen, por favor. Les pido de corazón y muchos, muchos abrazos a toda la gente de la Sociedad Friulana. Un fuerte abrazo a todos. Mandi di cûr, chao. Bueno, nosotros desde acá les mandamos muchas felicidades y esperemos vernos pronto en la Friulana y disfrutar como disfrutamos siempre. Mandi. Bueno, felicidades se dijeron muchas veces. Nosotros de acá le mandamos muchos besos y esperemos que estos 90 años se puedan acordar de todos los que estuvimos allá. Y bueno, y un beso a todos y un recuerdo muy grande a Emilio Crosolo. Chao. Felicidades dijeron todos, así que yo digo solo que se diviertan, que es un aniversario muy, muy importante, así que una buena fiesta, que lo pasen lindo. Alora, mi fasin cjacarâ in furlan e alora cjacararin in furlan e mi pâr che capissêso ducj. Augûrs di cûr e mandi, fruts. Ciao a tutti, carissimi. Siamo qui per fare gli auguri per questa buonissima, bellissima festa. 90 anni non sono pochi. E le auguriamo ancora 90 anni di questa vostra bellissima realtà. Noi ci portiamo nel cuore un bielissim ricuart di dut il timp passât a Buenos Aires, in Argentina, parcè che o vin incontrât personis veris, disponibilis, che ci hanno accolto come stâ in Friûl. E per questo non dimenticheremo mai. Mai, no. Infatti vi mandiamo un grande abbraccio a tutti, a Edoardo, a Noemi, a tutti, a Patrizio, a Bruni, a Katalin e a tutti i vostri membri di questa bellissima associazione. E sperin di viodisi prest. E mandi, mandi, mandi. Mandi a tutti. Un augurio speciale a Mario e a tutta la sua bella famiglia che abbiamo conosciuto. E le auguriamo di fare bravo nonno e di andare avanti con tanti sorrisi come è abituato a fare lui. Allora ancora un abbraccio e a presto, ci vediamo presto. Carissimo Presidente Eduardo Baschera e a tutti gli amici della Società Furlana di Buenos Aires, buongiorno e buon 90° anniversario di fondazione. Io sono qui all'interno della nostra bellissima scuola di mosaico assieme ai nostri ragazzi dell'Ente Friuli nel Mondo che sono appunto venuti da tante parti in rappresentanza dei nostri fogolari. Quindi tutti assieme noi vi facciamo tantissimi auguri e buona festa da parte mia e da parte dei ragazzi. Dai, Nadia! Auguri dal Fogolâr Furlan di Halifax, Nova Scotia, Canada. Auguri del Fogolar de Colonia Caroya. Muchas felicidades del Fogolar de Resistencia. Muchas felicidades del Fogolar de Sunchales. Felicidades del Fogolar de San Juan. Muchas felicidades, tanti auguri del Fogolar de Avellaneda, Santa Fe. Felices 90 años del Fogolar de Mar del Plata. Feliz aniversario del Fogolar de Montevideo. Auguri del Fogolar de Sobradinho, Brasil. Felicitaciones del Fogolar de Avellaneda. Felicidades del Fogolar de Canberra. Ok, bel applauso! Salûts a ducj, o soi Federico Martin, il referent dal Fogolâr Furlan in Australia, e o sin chi vuê par celebrâ il 60esim aniversari dal Fogolâr Furlan di Melbourne, e o sin ducj assieme chi, unîts cul Fogolâr Furlan di dutta l'Australia. E a non di ducj nô o volein dâ i salûts par vuestri 90esim aniversari e volein mandâ i salûts a non dal Fogolâr Furlan di Melbourne, di chel di Canberra, di Melbourne anche di nô, di Sydney, di Perth, New South Wales, di Brisbane, di Adelaide nel Sud Australia. Allora di nuovo alla Società Friulana di Buenos Aires un buon compleanno, un buon 90° da tutti noi. Mandi e state bene. Us mandi un grant salût di cûr a ducj vuatris, sperant che chest salût us rivi cjalt e ligriôs come il fûc che o vedês chi daûr des mês spalis, parcè che vuê in Friûl al plûf e al fâs ancje un tinin frêt. E ce dîus di plui? O zonti un tocut de mê cjançon Litris di armonie, cul auguri che la vite e podi cjantâ par vuatris simpri. Simpri la vite e cjante simpri, litris di armonie che a me mi è dentri l'anime. Ah, yeah. Simpri la vite e sune simpri, ricams di carofui, in tes notis di coral. Mamana ducj. Un salût a ducj i amîs dal Fogolâr Furlan di Buenos Aires. A mi àn dit che chest an a son 90 agns. Jo soi stât fortunât l'altri an, che soi passât cuant che erin 89, un di pì. Al è stât biel, grazie di dut, e un salût a ducj. Mandi da San Francisco, ariuna. Elisa. Mandi a ducj. Mandi furlans ator pal mont, in particolâr a chei da l'Argentina, e in particolâr cemût di plui chei di Buenos Aires. I ài savût che i fasês una gran fiesta par i 90 agns dal Fogolâr. Ben, i vi pensàn sempri, no stîs a dismintiâsi dal vuestri Friûl e nancje nualtris si dismintiarìn di vualtris. I speri che i stedis ben, che i fasedis una gran fiesta e magari di vê tal futûr l'ocasion di podê vignî a cjatâus e magari cjacarâ insiemit da la bielessa dal nestri Friûl e dal orgoglio che i vin a savê vualtris che i sês ator pal mont, che i sês rapresentants cun dut il ben che vualtris i savês fâ. I speri che a sedi una biela fiesta veramentri, i us saludi e i us mandi un gran abraç di cûr. I us spietàn di nouf chi in Friûl. Mandi! E allora, siete pronti? Ci siete? Sì? Siete prontissimi? Sapete dove sono? Sono nella vostra casa, anche se voi siete a qualche chilometro di distanza. Eh sì, perché so che voi delle nonne fate 90 anni oggi, quindi io, Poma, vi faccio tanti auguri di buon compleanno, ve li fa anche tutta l'Udinese, ve li fa anche lui, Gianluca. Lo conoscete Pizzamiglio, no? Mandi, sì. Mandi. Mandi, mandi. E poi ve li fanno anche loro tanti auguri. Non sapete ancora chi sono loro? Ma sono loro! Buenos días, queríamos desearle un feliz cumpleaños a le nonne, 90 años, desde acá, desde el Friuli. Un saludo también a toda la gente friulana que vive allí. Les mandamos un abrazo grande y que pasen un buen día. Muchas felicidades. Cumpleaños. Avete capito? Buon compleanno, mandi mandi, mi raccomando, 90 anni e non sentirli, ciao! Queridos amigos friulanos, les mando un gran abrazo desde el nuevo estadio del Udinese, muy lindo, los esperamos a todos y feliz cumple a la None. Augurons, None, y prometí volver para los 100 años, así que nos vemos pronto. Mandi, mandi. Hola, ¿qué tal amigos? Mandi a ducj dal Friûl. Jo i soi Claudio Moretti. Mi ricuardi tal 2002 di jessi stât lì di vualtris, soi stât tantis voltis a Buenos Aires e tantis voltis a la Nona, lì che sês vualtris cumò. Splendid puest. Tal 2002 soi vignût a fâ Maratona di New York in furlan, une esperience bielissime. E bon, in chê volte a jerin i 75 agns da la Nona, chest an a son i 90. Jo us fâs tancj auguris, tancj auguris di cûr, us ai tal cûr, parcè che Buenos Aires e l'Argjentine dute no la dismentearai, soi stât tantis voltis, tantis voltis a fâ il campo scuola, a Buenos Aires, a Colonia Caroya, a Salta, a Ushuaia, a Mendoza, insome un pôc pardut, e a Villa Regina, insome, i ai biei ricuarts, e dai puescj e soredut da la int, e cuindi no pues che augurâus dut il ben dal mont, augurâus di passâ une biele fieste, feliz cumple a vualtris, a ustedes, a todos, e augurons a la Nona, cent, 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 ancjemò cent di chiscj dîs, di chistis zornadis, lungje vite a la Nona. Auguris, feliz cumple! Un saluto al Fogolâr di Buenos Aires, ai nostri fratelli in Argentina, fratelli friulani, e facciamo gli auguri, i complimenti per i 90 anni del Fogolâr della Società Friulana di Buenos Aires. Un gran abbraccio e un mandi di cûr dal Monte Zoncolan. Salute. Salute. A Buenos Aires. Mandi, mandi furlans. Felices 90 años. Mandi furlans, mandi, mandi, o soi Dario Zampa e mi cjati chi a Udin tai studis di Telefriuli, di dulà che o pues mandâus i salûts e i augûrs pui sincêrs pai 90 agns dal vuestri Fogolâr Furlan di Buenos Aires, il prin fogolâr dal Sud Americhe. Di fat, par chei che no san, nomo, lu clamin la None, par fâ capî che e je la pui vecje associazion furlane. Ben, o pues dîus che jo o cognòs la Argjentine miôr di tancj vualtris, le ai zirade in lunc e in larc, di Ushuaia fin a La Quiaca, di Buenos Aires fin a Mendoza, insome. Par me la Argjentine e je la seconde patrie, us dîs pardabon, là che al è restât vîf un Friûl che i ten ancjemò ais lidrîs, ai valôrs e ancje ae nestre lenghe, seben che o sês lontans. Anzit, o pues dîus che vuê a son i furlans che a vivin chi in Friûl che a àn bisugne di imparâ di vualtris la braure di sei furlans. Pal rest, insome, ancje ca, come pardut, si rugne, si lamenti, sì. Ma tal ultin, se o vin di sedi realiscj, insome, i furlans si son simpri rangjâts. E vuê, par festegjâ cun vualtris i 90 agns de None, mi ven dal cûr une cjantade che si clame Sperance, us e fâs cumò. Al è Toni che al bruntule tal mieç da l'ostarie, o ai fat i cuatri vueris de Russie a l'Albanie, ma vuê mi par che il vivi al sta diventant brut, ti sfrutin o ti copin, incuinament spardut. Cui zovins no mi cjati, governos no mi van, cun chê pension che o tiri o sarès za muart di fam. Ma Toni, stami a sintî, no sta fâ il disperât, tu sâs, lis robis brutis, ma alc al è restât. E cor ancjemò aghe frescje tis nestris montagnis, e je ancjemò int oneste chê voie di vivi. Si pò ancjemò fâ l'amôr cence vendi e comprâ. Al cjante ancjemò il rusignûl par fânus sperâ. Tai cjamps di forment i papavars e nassin pûr simpri. Tal vert de campagne sflurissin lis miôr margaritis. Al è ancjemò un cjanton par cjatâsi fra nô. E je la sperance plui biele par crodi ancjemò. Al è ancjemò un cjanton par cjatâsi fra nô. E je la sperance plui biele par crodi ancjemò. Hasta la vista, mandi furlans! Il president de Provincie di Udin al fâs i augurios ae Societât Furlane di Buenos Aires pal 90esim inovâl. Bundì a ducj, cjârs amîs da l'Argjentine, furlans che o vivês di tancj agns a Buenos Aires e che no vês dismenteât lis radîs, l'identitât di sei furlans. Jo us fâs tancj auguris pai vuestris 90 agns di cheste societât che e puarte indenant i valôrs de nestre culture, che a son i valôrs dal Friûl, un Friûl che al vîf tant lontan da l'Argjentine, ma che al à simpri un biel rapuart cu la int furlane che a vîf in Argjentine, in particolâr cui amîs di Buenos Aires, che di tancj agns a àn savût fâ onôr ancje al sei furlans. O vês une biele sede, jo le ai podude visitâ, e o ai un biel ricuart dal vuestri lûc. Alore, augurons pai vuestris 90 agns e continuait ancjemò par tancj agns a vivi la culture e la lenghe dal nestri Friûl.